Tenyih, katung nyu juhei wan yemei bu jingne. Pangjam hüyange, bumeinok lili ya yopnok hüngta jam ha she ibu me. Pangnyuha yonge ngao pangpu, yonge mongning neipu, yonge ngungapu hüyange, ütinglakpu, yapante ngoi ya tongpu hatüo ngohyangki tüokhei. Hatüo yopnok-a hangne hüngta jam ha she ipu shi hatüo jeng me taowa üjing ha ngaohu teinangki. Tenyih, hanghipa tak coronavirus ngohnangki, hatüo teman moilan-e shingnang yonge mengpu tak, üne hatüo meiye tamlak jingne she tawai mantüo okpu teman moilan-e hatüo shingnang. Tak doctor lan hüyange tak yampu kahtalan-e ipu-a, hatüo yong-a lilak jingne she yonge hipak yahnang she inang. Wangyang me hatüo yong-a khonta mong lüm ngoiye ngoh oknang she inang. Üne hatüo pikhao, teman sotpu hatüo sotjing yashi kema-a takap hatüo me, hatüo yong-a nyih ja pha ja tüo kih-e ngoh oknang she inang. Tüo jingne, hatüo yong lilak jingne yonge wanpu jingne. Üne hatüo tak-a kahta ja mepu kahta ja te pa-a jaipu hatüo takhei ngohnang. Tüokhei, tenyih hatüo lockdown ne mengpu-a, teman mengpu wanglüm hatüo ja te saha ne yeji, ja ja te saha ne yeji hüyangpoi. Hatüowa global lockdown, jawanyu khongkümpu te lockdown ne mengpu hatüo ja ngohnang. Teman mengpu wanglüm te tenhe pangpu, teman mengpu wanglüm te kha akopu hatüo lingpu toishao ne mengshi phang. Woinyu woipalan teman üwangne yongyange, Khrista jingne, lilak jingne teman yong ha shepu hüyangpoi. Tenyihpu hatüowa teman mengpu wanglüm te tenpu hatüo ja ne yeji hüyangpoi. Teman te meilak jingne hatüo tak pa-a jaiyange ja lone taipha ma she lingpu hatüo toishao ngohnang tüokhei. Woinyu woipalan, bumeinok woinyu woipalan-e-o, numan te kenpu jingne, teman-e yonpu hatüo nyilan-a yeshingpu ütu te yeipu hatüo yeji hüyangpoi. Shingjang shingpu hüyange jaijang jaipu hatüo ütu te numan yeine yetam hupu jingne, numan te kenpu jingne, üne teman-e-o numan te pawe tikpu hatüo haowe tamyange, yopnok me ükhong hüngta jam ha she ipu hatüo ngohnang. Yopnok pon ha she iwante, hatüo yopnok ükeng me latyange ahngpu hüya she teman yasha yehaolak hüyangpoi. Yopnok me khonta kongnang, yoiyoi nok me yoppu hipak yahlak üne hatüo me woinyu woipalan-a shaoshanyu shaoshanpalan-a yopnok te peiyange, kahtoknyu jingne, takeitinpalan jingne she yoppu hipak hipak phi me yah-a ngohnang ja she numan te hatüo-o iye tamnang. Kahta lainyanpu ja, lainyanpu kahta ja ipu-a, a good Christian is a law-abiding Christian she ipu ja ngohyangki. Hatüowa ütingpa Christian, hatüowa ngaokhüm te yi-elopu, üne nying me yahpu hatüo nakshih ütingpa üne Christian ümei üja she ipu kih-e. Teman-e ütinglakpu hatüo saha ne yeji hüyangpoi, woinyu woipalan-e ngaopu hatüo wün jaiyange, hatüolan nying me yahyange teman ngohpu ni meng kema-a, ütingpa Khrista nyoi ngoh wanglüm teman-e ütah te haowe tamme ngaiye tampu hatüo ngohnang. Teman-e Exodus woi tei üpong 12, üleng 22 te leiye taiwante, tüoya Hebrew kahtalan te numan-e toipu hatüo nyi ha i phei takap te pho tüoh hüyange numan tüoya-a, napning manngoi manngoi numan taten shong kaiyange ta ngai she ipu hatüo ngohyangki. Iman Kahwang wün jaiyange ngohpu jingne iman tüoya yinpu tüoyangki. Aowe shingpu hatüo Hebrew kahtalan, Kahwang wün yejaipe, iman ütok te ngaishih phang, iman-o toipu me om ha shepu aowe shing hüyangpoi wün jaiye ngohpu jingne she iman-e tüo yinpu tüopu ja ngohyangki. Hatüo kih-e tenyih hanghipa ütu ngohnangki, hatüowa nyih japa-a lenne tailak hüyangpoi ütin ja jingne she hüngta man she iwante, teman moilan-e woinyu woipalan nying me yahyange, üne hatüo wün jaiyange, teman moilan-e Khrista üying ütingpa Christian ümei nyoi ngoh wanglüm teman-e haowe tam ha. Üne, tenyih hatüo takeitin te leipulan, doctor, nurse lan, yeshi kema-a ülao takeitinlan te namei nopu hatüolan te saha teman-e naomei she nyiklak ne yeji hüyangpoi, nying me yahyange, ngao jaiyange, teman nok te yengai, nok shao te yengaipe jenge ngohpu kaiye nakshih hatüo takte ne tamlak, üne hatüo me teman-e, teman-o naomei me ompu ja ngohlak tüokhei teman moilan yakhap yange, ja ne mengyange, tenyihpu hatüo juhei wan jingne she teman moilan hokha-o she taowa hatüo iye tamnangki. Kahwange teman moilan te moiman-e tampha.